A tua mi pa ka sia. A awna mai ko, khava nei ya leta, a awna mai ko leta, a duna revolution tua la, a tu pa re re. Chavâta, khi a tlau chu ta, a mei phian ta râ châta cha, phi lo ma. A mei phian ta râ châta cha, ki ta phu thina zi, ki ta ta thina zi. A she lo ma. Chava chata, shi ho dum hei leta, ma dum nei zo ta, atanei kimei Mara mei. No paw a cha mai ko zo ta. Ama no ta, ama paw. Mara râ leta a phei ta va, ima bo cha mai ko. Khapa vâta ma, ama mei phi châta, nama du nga ko va. Khapa vâta ma, ama mei phi ta ma râ châta, rai nama she nga ko va. Kimei cha a thai li va kha ma zero. Zero pa hau te, zero pa hau te va, zero a cha va zo fo. Kima zo, mei phian ta râ châta. Rai she ran ta. Atanei leta, a mei phian ta râ ko pacha vâta, te nei, te nei tai ta, pi a pa zo ta, rai she lo ma. Cha cha a rau chai ma, a phei chai ma, a thai chai ma. No thai va na. Phei chai sho va na. A di cha, mei phian ta râ châta, she ka lai ta ka ri khi va cha. Chavâta atanei, kimei Mara mei, ama tha ti. MTC MDF no sponsor a cha za ngi thi. MTC MDF a leta a aw va rai ka phi sai zo, u thi ve la no zo ngi thi. Atanei kimei ta kimei leta, ko khazi bi chi ma. Pie ta na kha, khazi bi chi ma ma ta. Mara mei chi ta na mei thliat thlu ma. Mara mei chi ta na ngiat chi ma. Mara mei chi ta na palo pa fu ma. A bi ta Malaysia aw no, US aw no, Australia aw no, Mara fo a cha mai ko. Atanei ma dum hei mei te ve. A thai no chi phe shi no va mei te ve. Na mei ngiat chi ma. Mara mei ti te ve, na mei ngiat chi ma. La pati sai leta a tu ta dei ta ni ta fi ta. Tua na dai ki cha ve. Atanei nâmo ta kima ta pa ku a pa ta, nâmo ta kima ta mu kha ta fi a pa ta. Cha mu kha ta ma fi ne cha le cha la. Atanei leta, ama râ châta, a ri a phu da ma va. La khu ta kha, nâmo ta kima ta la khu ma fi ki yo. A phu ri bam pa zu. Atanei mei te ve Mara mei. I cha ki i shi la tai ta a do ro na leta, hei a tlo ti le, um tu ti le va. Pacha ta ve. Chi phei shei no va mei tu. Khat liu cha ta ma Mara phu ke tho lai ba ta. Mi zo khe ti ta, zi khe ti ta zam ha ti ta. Dum hei leta, ma phu, chi phe ma phu nei ta. Nâmo ta kima cha, si ma la tem teng le mi ma pi thi nei hi. Nâmo ta kima cha, mi ma ta, khei thi ta pi thi le pi. Ti ma ta amei, ei ro le le thi le pi. Cha tlu ta Mara râ a cha nei leta, atanei leta, na ma nei kima nei ta, price ma, pazaza cha. Okay, pazaza cha, chi se ri va te si, hi ta paza pa ta, hi am paza na leta, a le chu le, ma cha ki va cha ke cha, hi la cha pi re, hi la cha pi re ta pa nei ta. Atanei CDF Mara ta, MDF, CDF Mara ta, pazaza ho ta, a chu pa ta, cha ma a chu na leta, CDF Mara ta, a le chu le am cha pi ke cha, a cha ki cho ke cha, ama zo cha pi so ki zo cha, cha pi so ta va ta, atanei le cha, cha pathli va ta. A ku cha hawh va ta. Cha a ku a cha hawh na va. Pazaza a cha pathli va cha. Atanei leta, mei hmu ta, sorry leta, le nei kai leta, khei thi ta, pi tu no ma tu ke cha. CDF Mara palo pu fu ta pa nei de. Cha cha, mei phei shei ta mia ta va cha ke cha. Mara zapi ma thu. Atanei kimei ta kimei ama cha leta pazaza ta paza pa ta. A le chu leta, a vo cha ki tu vo ta mia cha ki va a cha ke cha. Hi la mia pi ho ta. Hi la zo mia pi ho ta. Am pa nei dum pa fu. Atanei do ha ji ma tu ta kimei kimei da ke ta. Hi la po zo ta thi. Hi la po zo thi. Pa nei de. Cha a thi ngâ la va, a thi ngâ la cha. Chi phe ni ma thi. Mara la thi pi. A chana leta Mara cha na ma, Mara cha ma, ki Mara cha na ma. Atanei CDF Mara ta cha a parai ngâ la va, a pathli, a cha pathli va si hi. Nama pazaza cha, a paza pa ta. A le chu le ta, ama chaki chô ke cha, ama chaki ta, a pahnei va ta. CDF Mara ta, cha pathli va ta. Di di te te, cha pathli va ta. Atanei a pathli sa thlua na te ta. I parai vi, a pathli ki sa thlua ta. Mei hmu ta, ama au a cha kei ta sa. Mara, ta vi lei hi zo. Cha cha Mara châta rai she ta, pi tu châta rai em she, Mara châta rai em she ne. O na nei châta rai em she, nam ta ma. Atanei leta, nama patu va khazi. Nama patu va khazi. Fadi a ko phui ta, a li thie se no. A hau ve nama cha. Cha cha pi tu cha rai she ma. A hau ve hu se mia pi Mara râ lei ta, pi tu cha rai she pa ma. Cha pi tu cha rai ma se cha pi tu hu se na pi ke cha hau ve. A hau ve pi tu ka kui cha cha. Savi chau fo cha hau ve cover a tu o. Atanoh lei ta lei ne kai ma cha ke cha. Pi tu na na thi la cha ki thi he. A ra cha ta ki thi he ta ta. Mi thi a cha bu vang ta. Cha kha pa tu lam cha. Atanoh lei ta mi thi a cha bu ta. Pi tu no ta, na pa bu se ta, i ta, a phi cha tao ta, ku cha tao ta, ama sai va cha ke cha. Atanoh lei ta Mara tla vi. Cha cha Mara tla vi. MTC, MDF a sponsor a tu no zo. Shi tlung na ta bi ri pa ta. Nama ra thi ta to te ve. Cha u ri ra thi ma nama ha ma. Pa zu ri ra thi ma nama ha. Atanoh lei ta a do ro no ko lei ta, atanoh lei ta lung a ma phi sin thi lip kha ba cha. Nama phi sai no zam phe lei zo cha te ko. Lu chi no. Lu chi a ta va chau fo no. Yo chia a ta va chau fo. Lu mai a ta va chau fo. Kima a ta va chau fo ta ra pa ro ta pan hai dai. Atanoh revolution ama tuna va ta, tol hai ji ama tuna va lei ta. A fai chai a ta ve ta ra phi thi vi hi. Kham ha cha va na ta dei phi ta ta. Khazei pan hei mu ta ta. Ra cha ta ma she va cha ka cha. Cha cha Khazei ta bon ha mia pia ta, ama ra cha chi cha lei vo ta pan hai dai. Nama chu ki ma chu ta pan hai dai ma ra. Cha cha nama chu ki ma chu ta Khazei lei thlei cha ka la ro ta, Khazei chi zeu mu ta thlei cha pa ta, ama ra cha ta, a bi va, o na nei a cha pastor a cha va, evangelist a cha va. Atanoh salai chi ma cha Malaysia lei ta au ta na pan hai khai chi. A au kha va nei ya, a au zo ta revolution to. MTC, MDF cha cha rei vi na. MDF sponsor cha khu ta vi na, ho ta ma cha khu ta vi na. Ho si cha pi khai ri vi na. Nama ne nama zai na zai te ve. A di cha bi ri a pa ta. A phe vo ta chi tu tu ka ki me pa chai thai vo. Cha cha ma pa chai yo. Cha cha Mara cha a khu chai va cha. Cha cha Mara ta mia bu va cha. Cha va ta ta Mara hre se ta thu te vo thau va te u. Na zu zi cha vo chi la. Ra cha ta she ho vo ta ma ta hi. Ke, Malaysia au no. Nama ta ko cha ma nama chi yo. Nama zu zi cha nama chi yo. Nama le ne cha nama chi yo. Nama chi rao ve. Nama le ne an ta, nama zu zi kha van ta, pa cha na vo an ta. A phen ta, chi pa thling ta ne va. Ra cha ta, a phen nama te va, pa thling ta ne va. Cha cha na mo ta ki ma ma to ra ma ra. Ama ni ma sau ta ma ra, ma di chi ka ra cha. Atanoh lei ta a pu au va ta au ta ko. A u te au va ta au ta ko. A no te au va ta au ta ko. Cha ve. Atanoh lei cha ve. Phei dei va u te ma ta. Cha vi la phi se ve hi. Cha cha la ta dei la phi ki ho te pa thi pa lo hi te la. Cha cha ma hi ra ma rai. Atanoh lei ta. O na nei cha ta bi na ei sin re ta ta fa di a ko phu nga la va. Ri thim pi ta ko ta ko phu nga la va. Atanoh lei nam police the ze ko, oh my God. Cha ta va. Cha cha Khazei ni a tlai ma. Khazei hnei a tly ma? Ama tuapa ta ama chena vei Khazei hnei a phupa châ ma? Khazei ta a palôh a tlypa ding he châ ma? Moh la na lei ri ta rio. Atanoh za pi nai. Moh la za nai kha nai. Nama tu nama tha cha pachi vei na se ko na. Nama cha na na ri ta ko na. Cha nama cha na a ri va le ta. MTC, MDF sponsor a tu na. A dei vi na te va pan hai se ta. A mu va cha pu to pu tu ta. A mu va a pe khi da a pe khi sang la dai ti cha ve. Cha va cha atanoh lei ta he ama tu va ama u tu na ama tu va phu khu le va he ta. O ki ma ti hi za. Te tu kha ta pa thi pa lo ma thi kha cha cha Khazei mo tham ya pi na va cha. Cha cha pa cha na ma am thi na va cha. Cha cha he la le ta. Khazei ta mia pi kha cha. Khazei ta mia pi kha cha. Khazei ta ra cha ta ha o pa ta mia pi ba cha kha cha. Cha zo cha na mo ti ki ma ta ma pi ki the ne ta kha. He la le ta ma pan he re kha. Na mo ti ki ma ma rai na cha ta kha. Mo la ha ne ta ma pan he re kha ri ki ba cha cha lo.